Dan yang Jepang tu jua bubuhan kampung ni kada wani lagi di kampung, bukah ka daerah Munggu Walung, daerah Karasik, ka Batu Ampar, kuliling. Urang kampung ni bukah lagi ka gunung, kan? Gunung-gunung. Jadi ja tahun kawalan tahun jadi kampung di situ. Di mana itu? Mbah di Batu Ampar kada jadi kampung. Mama sampai ka wini banyak buhan urang kita ka Cempaka nang jadi. Di Batu, anu, di Karasik. Di Imban kan banyak nih keluarganya nih, banyak. Iya. Nah, jadi takasah, nang kasah, nang takasah anu nih nang ada urang kamatian daerah Karasik. Urang kampung Karasik. Jadi keluarga di Karasik ngini kayapa? Ini sanja sudah. Apakah isuk kita bawa ka Cempaka kah? Apa isuk dibawa ka Guntung Mang, anu kah? Apa Alaban kah? Guntung Alaban kan ada kuburan. Ujar keluarga bawa ka kampung aja, artinya kaya ulun keluarga banyak aja. Iya, iya, iya. Cempaka. Malam artinya ya bawa jua. Iya. Ayu, eh. Dari anu, kada di Ujung Murung, Guntung anu tu pang Karasik. Oh, nang Guntung Alaban. Nang cek busang. Jadi ujar keluarga bawa ka Cempaka. Iya. Habis Isya bawa, eh. Banyak kayu, kayu batang itu. Andak kain. Habis dua lambar. Oh, iya. Susupakan usianya itu, lampunya selangsung tulamak. Nah, jadi nang di belakang nang bawa lampu, jadi ada jua 10 tadi. Bawa ai, bawa. Baru baganti naik gunung nang ada sekolahan tu, gunung napa, Gunung Tuma. Gunung Tuma. Gunung Tuma nang tinggi nitu. Balum badusu. Naik ke situ, turun. Kan laju turun. Ujar nang di belakang, tuulu. Dalam hati nang di muka nini, buulu. Jadi bukah terus. Jangan tuulu ni. Jangan buulu. Bukah-bukah, jangan laju, jangan laju, jangan laju, tuulu kepala sudah nah. Nah, gantung gugur. Nah, Semayang tadi. Belum melihat. Beguyang kepala. Oh, beguyang kepala lu mahampas ya. Bukah nini. Bukah. Tukutan. Tukutan bulu, Bang. Ujar nang di belakang ini tu ulu, saat nang di muka ini bulu. Kan arti wan bulu tu artinya hidup. Wah, mahampas ya. Bukahan. Ayu nitu manggubika si mayat dua kali sakit nih. Nah. Bukah. Lampu tahampas, buk. Nang di belakang empat bukah. Nang manangani empat bukah. Lalu cacoknya urang cerita bercerai lima. Iya. Sini nyawa. Kenapa nyawa hampas? Unda pernah, unda bulu. Junda taulu. Ya, boleh. Angkat aja basinta pulang ai bawa. Unda salin salah dangar. Iya. Kasiannya si mayat, mana dihampas, mana kayu yang gugur, lampu gugur. Kaosnya bila gugur, kaos gugur tu hancur. Ya Allah. Iya. Jadi kaos bawa sampai ke rumah. Iya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.